Silo yaka lunga, okko tímalayén. Hello, na relké bana. Adi kampon tílo inka. Kampon tínggola tanisé yakal yakal gínggo horo ba. Aro na. Yakalo luga boro na. Silo luin panglawe. Adi kono kampon tílo inka. Hobo, hobo. Luin gola ayo na baru. O, master boison. Okolo bo? Iskulpé gídak. Ai kaina bulinga. Noluk kídíng kinné tani gílé kapil sémpé gíkum gíkumsul apong tíluran? Aro noluk lédulo yakalum kapil apong tíbolon? Oi master, no sé kolu boné dé, ngolu kina dunamdé, ah? Tí dé ngolukké poisang uité, nokko kití mara. Ai kaina bulinga. Nolu émpélo dagína gomdém. Dolung tani kídí:sém nolu aimomamílo, séko aimoyén? Nolu sémpé gíkum gíkumsula apongém tílumílo, kamayén. Aro Nabulung mém. Nolu téjonsula apong tínamdém, nolu agé anyisupénam. Oi master, okolo gípénamé lomna gíkang. Mukuma maglung samlai mai. Nolu mai tokan, nolu yamílo, nolu aku ngom aglíra. Ai dah, títo, títo. Oi master lé, besi kin bacun némpél utang na. Madulai, mito ndek bori ngo. Bík babuk poisang ngo kití mara. Bulu yamílo tadan ngolu. Bík gokébin masterdé. Thud, métoka. Good morning, sir. Ha, ha, good morning. Aiyém na dun nolu appíngé? Sir, aidung. Sir, nokké aila dun? Aila dun. Register mariye dé. Yes, sir. Roll number 1, Nabulung. Present, sir. Roll number 2, Litikai. Yes, sir. Roll number 3, Ruat. Present, sir. Roll number 4, Nampo. Sir, bí koi mara. Gíkumara ni, aiyé baru. Rokké longkok ngok poribom langkumnamdém Ruat poribom takkuyén no? Sir, poribom takku. Porikutoka émam. Donsiri donbora. Donsiri donbora. Bénné sati ugbora. Nappangésin nabbora. Yerudésin tambora. Amigdésin migbora. Ayédésin kotora. Donsiri donbora. Bénné sati ugbora. Good, good. Longko porikinmangai, supak aipé porijongkangku. Aro émpé porikaisulang, kinto kon. Sir, porikaisu. Litika mémsin ngo poribom langkum tagamalang. Poribom takkun? Sir, poribom takku. Porikutoka émam. Kokoroli kangkana. Kangkana, kangkana. Kokoroli kangkana. Apuk asing dungkolo. Dunangola léngkana. Nokké alap lamnamdém, ngommé labir potéka. Nokké nitom monamdém, ngommé moyir potéka. Nokké anné ukumdo, ngomsin dubo kutéka. Nokké déngko déngkolo, ngomsin déngkubotéka. Kangkana kangkana, kokoroli kangkana, apuk asing dungkolo, dunangola léngkana. Very nice. Sémpé appíngé porisupamílo, appíngé pojoyé. Nolu ayopé émpé porikaisulang, kindak bon? Aipé tat porak. Sir, porisuyé. Silo nolum ngo ayon doyingko kíbiyé. Supakké dinsotu digital diné. Édémpila appíngkéralo mobile durak. Én mobiledo ngolu film, video, édémbulumsin kapanam, émdaggomsin ngolu mobile kokkísin porilarak akodém. Kindak bon, nolu mobileém noluk babu kolok langgéla, games kelimapé, ba Free Fire, PUBG kelimapé, nolu langgéla grammar, aro okkokom kinmaji, édém nolu searchla kanggéla hikisulang. Tadun nolu? Sir. Aiyé, silo nolu kangku bo. Lékonso nolum nitomko moyirsugélang nitom mopai. Tadun nolu appíngé? Sir, moyirsugé. Lékon sora na ta jomi pai dé. Aro na, jomi pai, ngepe. Kai, kai, kai. Solo, solo.